Amu rihungirire omayuva yevari, tjamba amu piruka, amu ye kuhaama pomazuko, amwa toora ondjira. Oweṋe, kavandu varwe kako, orondu mbu movituko eṋe. Mo rire ondangere ndji u senga ovandu varwe ngave ṱe, ondangere. Ourangere u heya kutja ove omukwate wovandu mbo avehe. Tji wa tuwa mbo, tji wa zu nokukondisiwa okukondwa otjoto, ove omurangere wovandu mbo, ominyo vyawo vi kae ko kouwa. Ove ondangere, ungura pevari, munda mbwi tjina onganga yovikombo, ondepe. Ondangere nu u ravaera ovandu varwe ve koke. Ouye wa kendwa. Ombura kai nakuroka. Ombe kave nakukwata. Ovandu mave vindwa. Kaku na ovandu mave kara korukwao. Ouye wa kendwa. Keyuva ko hara otjiririma. Omueze mau yende ovimbembera. E ri kupepera. Ouye wa kendwa. Mo tjiwa, mba hepa, ouye wa kendwa. Mo tjiwa tja zira pi, ouye wa kendwa. Ndo tjo. Ngatu u tware. Ngae horuheke, ae horuhira. Ngatu u tware. Nu tji mu hangere mba, amu hakahana okuyanga mba pu u ri mba, wa kaseka. Nu we mu raisira, oveni we mu raisira uriri. Me ritjindire ovanatje veṋu ovakazona novazandu tji mave kaenda motupanda nozongaro zovandu ve na zo azehe nḓe ha pu, tja pa ze zuvara, ve mu raisira uriri. He mu raisira oungundipare ne mbu mu ra oko kuhungira kovanatje mba, ape na ovina rukwao. Novina ave ve uru rukwao, ave na ooihe yawo. Mwa tarera oveni, mwe vi muna ovina mbi. Avi ondjaondja, tjina omurondu nganda u kara mokati keṋu. Nambano u ri mokati keṋu. Ouye wa kendwa. Ndjambi wetu, ouye wa kendwa. Ouye wa kendwa. Otjo wa kasara ndu ngu tu rara pamwe mba ngwa, wa katjangwa. Ngwa matundu a kasutwa atjo undwa otjiharo tja tjirwere ngwi. Ouye wa kendwa mbwi. Swa nge ke ya kasama, ouye wa kendwa mbwi. Hi nakutjiwa nawa kako. Na mozondjo ze na. Na mokuuka, na mokutjita ovina avihe mbi mavi rorwa. U na neke poruṱama. Kau nakuzuva uriri nambano. Nu ngatu hakahane. Kaami kako. Ngatu hakahane. Tu hakahane. Tu hakahane. Kaami ko, oweṋu oveni. Ngatu hakahane. Tu hakahane. Rumwe ngahino tu kakambura komutjira wa kapita, nungwari tu kahande komutjira, rumwe mau to tjari au tja: Nu kwambi kurama kaṱiṱi, nu me kurama kaṱiṱi, au tja nao. Ovanatje va kapika kambwere ya muzorondu, amuhe vari mbu mu na omazuko, ingwi kamotjihitwa na ingwi wa kaepe, ovanatje mba va kapika kambwere ya muzorondu. Ovanatje va kangoroka otjiuru wa Tjaverwa, ovanatje mba. Mundu wa Kauepi wa Tjikoha, ngwa mate ya tjo va tja kozongara. Ngwa kotora pokamaevaevero, pokamaevaevero. Ouye wa kendwa, nu mo u tjiti vi, u ri vi, ndee. Ouye wa kendwa. Otjiwa ndji yo ka, okana nandje ke ya ke kandwa, a karara kongombo ina. Ouye wa kendwa mba pondjiwo oyo. Mba popo pehungiro ra Kangoviro, Karungu kongwe. Ouye wa kendwa. Mwa mwina vi? Tjai me munu okumwina. Ayee, vi ri nawa. Nu ka ina okuyenda vi ri nawa mondjoze. Kako, hi nakuvimuna mondjoze. Me munu ovina mbya kambura ondjira orupanda kuza mOkakarara okuyenda komuramba wa Tjikoko, mbi ri pehi nu mbi hi na omarama. Me vi munu ovina mbyo vi kaenda, nu ovikwaye? Okutja u ri nawa. Nu tjae kwe me vi ri nawa. Etjo ndee, otjiviri, ndee, vi ri nawa. Mbe soma wa, omukazendu wa ri mwetu mombanda.